Deh, suasana iyo bana, rancak bana ko ah. Malam-malam aku sendiri, tiada yang, kama kunci kah? Tiada yang, malam-malam ku sendiri, ditemani lampu-lampu. Meng! Tamu, Meng! Tapi den mambuek kopi dulu untuak ang. Ndeh ya. Ang kopi tamu dulu, bana dia. Den, takana den katiko di Simpang Iler, Dang. Katiko mabuak? Hah? Katiko mabuak? Ang lah mabuak, yo. Den maaf mabuak. Den pria baik-baik dulu gitu. Ah, indak, Dang. Samo si Andi jauh. Samo sia itu tampek si Pedau mah. Si Mancik. Si Mancik, iyo, si Mancik. Alah. Den tu, pokoknyo den inisiatif dia waktu tu, Dang. Dia manjadi penyelamat kawan-kawan. Ah, itu sajo nyo. Urang mabuak-mabuak santai-santai sajo, ndak ado nan ngalasau, ndak ado nan pisan-pisan doh. Ayo. Kalau kok jadi penyelamat, ah. Bana indak, Dang. Tu mah contoh. Masalahnyo nak, den kalau mabuak tu, den ndak pandai doh. Nah. Ang ndak satu minum tu yo. Ayo tu. Ang remaja sehat. Jadi, nak beko ma yang oyong, ma yang apo, ah, den salamekan. Tapi kalau yang mangalasau nyo, aden karajoan, tu mah contoh ang lah kanai mah. Malah den kanai dia. Angko namo dulu yang di Gunuang Talang ko? Angku Medan. Ha, odeh lah karasukan lu. Ang agiah lah, ang agiah lah kawan-kawan ang, apolah, balin nasi goreng. Oh, ang balin mah. Alah kanai lah waktu tampek Pedau mah. Andak takana den, janganlah. Kita mabuak, ilang ingatan. Weh, den, jangan. Si apo di ma kini? Si Mancik. Mancik penyo di kapten. Hah? Kapten. Oh, iyo. Aponyo di ma, rute di ma, Dang? Rute ka Indonesia Timur, kalau ndak salah deh. Indonesia Timur, Papua tu? Papua, Papua Nugini. Oh. Berarti sakaliwarannyo apo tu? Rumah pulang. Ya? Dah, intinyo ka lamak deh kan harinyo. Kabanyo dapek oleh-oleh darinyo, Tang? Oleh-oleh a tu. Ang, cecak ndak tahu lah, ah. Dia, oleh-oleh tu. Den kopi den nyo bawanyo. Yang cubo lah carito sikit. Ah, oleh-olehnyo. Kopi den nyo bawanyo. Tu. Ma ado kopi, Dang? Kopi bangalo dari Papua, Dang. Ado kopi Papua. Kabanyo den dapek apo dari si Gandum itu, ah. Oh, nan kayu tu. Kayu. Kayu akway namo. Akway. Apo-apo nyo kalau akway ko? Tanyo ang, ang dek lai ado anu tu, dek lai ado apo dari medis ang kan? Ah, cubo ang jalan. Ma basobok-sobok tu di medis, yang itu herbal. Oh, herbal. Yo. Oh, nan ndak medis ah. Eh, minum kopi dulu. Ini ndak sasek kopi ang ah. Ndak, sambuang samo carito tadi. Jadi, baa apo, kayu atau kulik, ya? Kulik kayu. Oh, kulik kayu, kulik kayu akway. Akway namo. Akway. Yo, bisa lah anyway, wak dia. Anyway ko baa kah? Ndak, yang jaleh lah, baa kualitasnyo, baa caro karajonyo gitu. Itu mah tantu kan, yang do herbal tu. Nan jaleh dicubo nak. Ha, tu. Ha, tu agak raso-raso baliak mudo je. Raso baliak mudo, eh? Yo. Nan kecek-kecek nan viral di TikTok, ka Solok, ka Muaro Labuah. Ha. Yo, ciek ka Solok, eh, ciek ka lalok, ciek ka subuah. Itu nan talok, nak, kalau duo ka lalok, tigo ka subuah, mati dia ni, kan. Oh, jadi itu khasiatnyo, ya? Akway. Agak-agak baliak mudo, deh, raso-raso, raso-raso umur-umur 25 deh, raso deh. Ndak, masalahnyo iko kan ado, anu tu, ndak nyo lai banyak dek ang tu. Banyak. Ndak, beko kan bisa lo agiah kawan-kawan yang lain gitu kan. Ndak, yang ni, dia mesti makan dan agiah-agiah, dia rugi ni, dia ni. Ndak, iyo kalau lai namuah ang eh, kok ndak tu baleh. Kalau dek Israel tu senjata tempur nah. Iya. Oh, anu mo? Amunisi. Ah. Rurar. Hah? Rurar. Itu rurar. Yang kini di nasa ko, di burang ni. Dia libur. Dia kini di apo kini? Di bagian a kini? Aden kini ruang operasi. Ruang operasi ya. Ba, kalau tentang operasi ko ba apo, Meng? Ndak tahu kalau itu kan boleh tulis ni. Anak namo karajo, namo je karajo lah. Berarti aman, nyaman, dan tentram. Iyo. Ha, itu ya. Nan jaleh awak karajo tu ikhlas. Ikhlas ndak? Ha, iyo. Tapi kalau ado hak-hak dan kawajiban nan sandek-sandek, awak akhirat tu etong awak nanyo itu. Yo, itu ya tu. Jadi intinyo awak harus ikhlas. Iyo, awak ikhlas nan jaleh lu. Yo, tapi kalau ikhlas ado lah. Hak-hak awak nan tamakan, awak di akhirat tu boleh. Iyo, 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 iyo. Kalau ndak, merusak iman. Iyo, merusak iman. Anu ko nasi iman lah rusak ko, ha? Iman lah rusak. Ah, iyo. Terhidup aku. Oh, yang si Riman tadi ya. Oh, iyo, Meng, takana den, Meng. Ado katiko apo, Meng? Lalu beko lah takana-kana ya. Iyo, den kalau maota jo angko acok banyak sajo takana den, Yang. Takana, Diang, waktu wak pai camping ka apo, ka Guek Sarai mah. Ye, kok itu doh yo, mintak ampun nian. Ha. Kawan nan bakarajo den nan kanai. Apo carito tu? Ndak salah den dulu, hanyo duo urang pasang-pasang dulu. Cuma namo harus dirahasiakan. Ah, tunggu, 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 tunggu. Guys, seru ko, guys. Ko malam Kamih kini ko yo, ah, cocok bana ko. Ah, tunggu dulu. Ah, ba tadi apo carito? Namo harus dirahasiakan. Ah, tu. Masalah urang-urang tu ndak ado jadi laki bini dah. Oh, itu, yo. Ah, ndak jadi ba aponyo. Ndak, den kan danga kaba dari apo, katiko camping. Cimengnyo dapek kawannyo bafoto, ceh. Ah, kan itu tu. Oh, itu. Tu ka pai nah. Ah, cubolah carito, ceh. Ndak salah katu tu di bawah batang damak. Di ma? Batang damak. Bawah batang damak. Yo, den bafoto sorang. Oh, tunggu lu. Guys, ko lokasinyo di kini ko di Guek Sarai ko a namo ko? Puncak Epi. Ah, Puncak Epi. Ah, tampek lokasi kami partamo dulu tu. Itu, rombongan SMA 2. Ah, itu yang lokasi partamo yang Puncak Epi tu, ah, tu tampek lokasi camping dulu. Itu tahun 2005 kajadiannyo. Negeri di Atas Awan judulnyo tu nah. Ah, tu, Meng. Tahun 2005 kajadiannyo. Ah, tu, tu. Aden bafoto sorang. Mulai di ma ko, di wak baru ka naiak tu, ba ko? Naiak, wak pi naiak lah ka 10 ah. Yo. Ah, den bafoto sorang. Si Mancik itu kan foto nah, si Ariman Ahwai di. Ko gara-gara si Ahwai ko nak. Ah, tu, tu, tu. Ado bisi kamera nyo ka den nang dengan jawek lah. Ah, tu, tu. Nyo foto den. Kiro ado tangan dak bajari malintang di sikut. Oh, di daduang. Iyo, di foto nampak, katiko nampak. Iyo, kalau pas di apo tu ndak nampak doh. Ndak. Ndaknyo hasilnyo beko, iyo. Pas hasilnyo beko baru nampak. Nah, sudah tu lanjut se ka ateh lu nak. Lanjut ka ateh. Anak bapasang-pasang dulu. Ndak, ko lah tibo di apo ko? Alah tibo di tikungan ko? Masih batuang di bawah tu mah. Oh, tangah-tangah lah. Tangah-tangah berarti lapeh dari cadas nak? Iyo. Ya kan, dari urang ambiak cadas. Ah, tu, tu. Kalau dulu, kalau kini kan urang nyo naiak ka ateh nak. Iyo, iyo, iyo. Kalau awak pi baputa. Iyo, awak puta lu kan. Iyo, iyo, iyo. Tu. Ah, tu. Alah sudah tu, nak urang pasang-pasang ko nyo lalok ampek tenda. Eh, duo barampek, duo tenda. Iko ko lah di bawah tu. Di ateh, beko. Iyo, awak tu caritonyo dari bawah lah mulai. Dari bawah pi foto itu se. Oh, berarti foto itu se. Ah, tu, tu mah. Ya, ya, ya. Masuk, masuk. Tu, setelah kejadian itu, pulang wak lai. Ah, lah pulang tu baru den nampak foto batangan tu. Oh, berarti no. Nah, malam tu ndak tahu gai den raso ado foto batangan. Oh, sangko den kok mengalami kejadian tu, ah, gitu. Lah sudah Itu, den mintak ampun den. Hah, bah? Dituruikun den. Iyo. Eh, ndak ya. Kini nah, kalau dikana-kana tu raso-raso tu, rasonyo lah nyo tu. Tapi mungkin Ini berarti setelah kejadian foto tu, lamo den turun. Pernah den nyo impik lo sakali. Nyo raso-rasonyo dah baliak kaco nak, tu den ndak bisa barangok. Oh, pernah ya? Tu paliang-paliang 3 hari sudah kejadian tu nah. Oh, 3 hari siap kejadian tu. Ah, tu salamo bara minggu tu atau sabulan atau 2 bulan tu, bah? Kalau naik turun tu nyo kadang-kadang kalau awak cerito-cerito ko nyo tibo nah. Eh, iya jan eh. Halo, Meng. Oh, berarti itu apa ya? Ndak, pas apo tu sampai bilo nyo turun? Agak-agak lamo lah. Ini lamo ya. Ya cuma lah terbiaso lah. Oh. Ah, sinan tagak ah. Nah, nampak pas kali ka impik ni. Berarti kalau nyo tibo manggaduah tu, Meng? Ni kalau dulu den lah pai lo ka kalau kecek orang sini guru spiritual. Ha, ya ya. Maksud awak dukun. Ya ya ya. Lah pai lo den, ndak bisa dibuang dia ceknyo, badinginan tu bisa ni. Begitu ya. Nah, sajak tu lah terbiaso. Berarti yang apo, ado jo pengaruh apo yang ndak? Pengaruh ah. Pengaruh anu mako, pengaruh Gunung Talang? Entah. Ndak katiko mabibik tu ndak? Entah, ndak tahu deh. Gunung Talang tu entah sudah tu entah sebelum tu, lupo deh nyang. Ya sudah tu ndak. Ndak kana deh. Tapi itulah. Ah, masuk angin. Jadi kalau gini ko alhamdulillah lah ndak ado lai lah. Rumah sakit marasai den kadang-kadang, guys. Iya. Rumah sakit. Rumah sakit Iyo. Ha, baapo tu? Kadang-kadang ni nah, den kalau ndak do apo ni kan lalok sesurang. Ado nan nyo kajuk nan ke. Ado nan nyo rasuk pungguang den nan lalok ke. Oh, nyo gaduh ndak eh. Sudah tu den jago, den ceglek nak tu orang, den ulang lalok liak. Kau petang kano den kalau rila-rila dia pandam. Iya iya. Ya, ya. Intinyo awak tujuan ni elok, yang pertama untuk karajo. Ha. Awak ndak manggaduah ha. Ya, awak mencari Mancari rasaki. Ha, itu. Cocok. Paham, guys? Ha. Kalau tujuan awak elok, tujuan awak, niat awak elok, insyaallah lah. Ha, tu. Intinyo cik, jan pernah takabua. Kalau seandainyo takabua, eh, kacau. Jan pernah takabua. Kalau seandainyo awak pai ka tampek sesuatu, ya, oh ya. Baru. Yo, yang baru lah itu. Ndak usah awak apo. Selo-selo saja. Ya, selo-selo saja, guys. Oke, guys. Nah, ya lanjut, Meng. Tu ah, cerita lah. Oh. Ah, kini baapo ang Facebook ang ini, bah. Facebook ke cerita je ni. Kalau kadai, kadai. Kadai alhamdulillah lah. Kanai tangan. Alhamdulillah lah kanai tangan ya. Dia nan biasa awak pi di pasar manggadai. Iya nak. Ah, tu kini bah gendak. Kini awak lah pindah ke rumah sebelum SMA 2. Sebelum SMA 2 ya. Ya, kan kita pi sawah itulah. Tapi nanga-nanga cerito bah. Pelanggannya takut di kilo es. Oh, gitu. Nyo takut pulang malam-malam. Oh, ini intinyo itu sih. Pokoknyo jan pernah takabur itu, insyaallah. Dah. Jadi mungkin sangga itu saja cerito-cerito lu untuk perdana. Untuk perdana aku, guys. Ya. Mungkin cuman video pendek se podcast wak un samo Cimeng dulu, samo Uda Cimeng. Ya. Isuak awak cari bintang tamu yang lain. Ya, insyaallah isuak awak sambuang baliak. Ya. Intinyo, guys, segala sesuatu tu jan pernah sekali-sekali, walaupun awak di ma awak berada, jan pernah sekali-sekali awak takabur. Nah, sombong. Lai tahu, guys. Kau nak tahu takabur, kuduk salah granat lah. Iyo. Sombong, takabur. Ah, pokoknyo wak jalan lurus, eh, jalan data. Oke, guys, salam jumpa lagi di di Ota-ota Malam Jumaat. Ota-ota Malam Jumaat minggu depan. Ado ciek lai pesan. Ah, nan nak tahu, nan nak mancubo khasiat akway tadi, buliah DM. Ai, yo, yo, guys, nyo banyak, guys. Lah, assalamualaikum DM di akun warahmatullahi Facebook Yuki Cimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.